Yu'naak naqatijem eh naqaq'orik chi riij rukojariik i aj pan Poqomchi' q'orb'al, ki'ib' wach ruwii' rukojariik. Qatijej peet ruwii'. Noq i rub'ihnaleem taqe yuq'ul oon aha' nchalik jeno' k'achareel, re' wili ntz'ihb'jik pa reh oon chi rutkeel ruuk' rub'ihnaal i yuq'ul. Qilow ki'ib' ixib'oq rehtalil: aj Pan Tap, aj Pan Kaqchee', aj Munchuh, aj Tz'unun Kaab', aj Tuhkurub', aj Pan Soos, aj Poqomchi', aj kaxlan q'orik, aj Rab'in. Qatijej rukab' ruwii'. Noq i rub'ihnaleej taqe reh reh wach kamanik, re' wili ntz'ihb'jik chi laq'lik wach. Qilow ki'ib' ixib'oq rehtalil: ajk'uhtoom, ajtz'ihb', ajkemool, ajyakool, ajilool, ajmolool, ajloq'ool, ajk'amal b'eeh, ajchinam, ajkamaj, ajxitoor. Qojtz'ihb'anoq pan Poqomchi', qojq'oroq pan Poqomchi'.